Honorable Member nako Parliament ko buku kalo Ŋora, Juliet Achayo Lodou, ŋes da isinyikoiki ituŋa lu o Ŋora awanyun ebe isisianakinete kesi idwe araut lu epolounete oyoŋitos loka Suban. Achayo ŋesi da ikeunenu apakina esiwena Father Moses Apuri ikalia ikany epeta ko okelesia kalo St. Henry Catholic Church Kaleŋo Toror Kalaije kotoma Ŋora. Rumors can break a relationship. Rumors can break a marriage. Aibe du jut nes are nen da etiakatiaka ikalia lu ipu. So if we live to those five principles, ijara oni otomoboro taŋun ikany, arai icorakina taŋun akany, our marriage will last forever and ever. Amen. Erai ikopan naba katari ebe etoani last eipone nesaleja. Hallelujah. Hallelujah. This only doesn't go to the newly wedded couples, but to all of us. Mam kere erai eipone be anulo ni mugolen konye oni kere. Oni lu kona nabali fara be lu be Roma ikoti konin. Let's borrow the Christian way of living. Kajautu oni da eipone won aijar ne Kristayon. And raise our children to be God-fearing children. Do kwente da kere etopolot idwe oras lu eyoŋitos Lasuban. For us in Parliament, we are busy there fighting the issue of homosexuality. Sawa lo adaun erai esiweni ikalia lu epeta, abu da Honorable Achayo nadaupas keda okilenike jakait Ekelu kopanakisi kaŋin kale kalu epwalisi aboliasinen wagelegela kanu ayauni ikalia lu, nes da apotu idwe ka ituŋa lu apolok itodianasi. Sauna ŋupaŋ nabu Sylvia Asio adope kotoma Kristayon itodia ailel ke koipone kalo ta. Ko epolo sa eyalama mo itomo peta ya lu jake di peta ikany kere erai na reren de reren peta ilu aya kuse do da ko pana teje pole ejara kuju dege le bonde jara bonde do to da sa uja ne pole ne ma me do. Nwa TV is Felix Osujo ko Ŋora.